What's going on? What's really happening? I've been trying your number for a whole lot of time. Nothing's going on. Are you avoiding me? What's the problem? I'm not avoiding you. I told you what happened. I'm new in this town. I relocated after my admission, so I'm trying to understand this place. What about taking your calls? I've been calling. You've not even been taking your calls. Oh, that. I actually lost my phone, so I got a new phone right now. And your number isn't stored, so I don't pick unknown numbers. I thought as much. As a matter of fact, I've been calling you continually. I've been persistent with the calls. And it's been ringing. That's the funny part of it. But nobody picks up. I just told you the reason. I really missed you. And trust me, I miss you too. But I miss you more. Just the distance. So when can I see you? What about catching up tomorrow? Okay, I will direct you to my house where we live. But before then, I'll have to find out about my brother's schedule, because I wouldn't want issues at all. I live with my brother, my other brother. I don't live alone, and he's a very, very strict person. That's even the reason I had to see you here. So I'll find out his whereabouts and I'll let you know. So tomorrow, what time though? I wouldn't know yet. I would tell you over the phone. I can't wait. I've really missed you. Seriously. I know. I know you have. But don't worry. I'll give you updates. Okay, sweetheart. Here is it. Okay, here. You are welcome. You're most welcome. What about your brother? I know you're scared, right? But he's not around, so you shouldn't be scared at all. I know he's very strict. But guess what? He's going to be at the office till evening. He has a lot to do there. Oh, that's great. So we're free. That's so great. Yes. Guess what? What? I missed you so much. You missed me. I do. I missed you even more. Sure. Fire! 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 Fire where? Fire! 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 Where? Fire! There's no fire burning. This boy has once again proven himself to be a complete idiot. What kind of nonsense is that? Someone just tampered with my wine. Yeah. In my absence, yeah. He touched your wine? Yes. Is he mad or something? Let me get you another glass. No, babe, come on. Don't worry about that. Come on. Let's talk about how much we miss each other. That's the most important thing, you know. What is that guy, though? One miserable imp my brother employed to help us with chores in the house. What he does is annoy me all the time. He always getting on my nerves. It's okay, babe. Come on, it's okay. It's not a problem. That's not why I'm here, you know. I came here for a reason, okay? And you know what? You should know, you know, I miss you, man. Come here, you beautiful thing. What are you doing? What in God's name are you doing here? Have you not swept the sitting room this morning? And I don sweep am, but I don't carry your dirty body come sometimes. You shut up! How dare you speak to me like that? Have you lost your senses? Babe, it's okay. Have you gone mad? Let this guy be. Just let him. Hey, hey, hey! Take yourself out. What did you just say? Excuse me? Shut up. Hey, I just showed you that you mad. Don't you have respect? How dare you talk to my guests like that? Have you totally lost it? Abuka, enough. This place is neat. And perhaps it needs to be swept again. I will sweep it. Keep that and get away. No, Eh? thanks. Don't help me. I should not help you. Excuse me, young man. I've had enough of this insult. Come on, please, please. Can you imagine? This guy is very, very good with pejorative language. It's okay, babe. Come on, stop working yourself up. Come on. What sort of embarrassment is this? Let that go. Come on. Let it go. Let it go. Just, it's nothing. Okay? Let's talk about something else. This guy has ruined my mood. What kind of rubbish is this? Come on, babe. It's okay. He's not important at all. It's not that easy to just jump out of the mood like that. Baby, he's a nobody. You don't let that ruin our time. Come on. We've not seen for a while now. Let's talk about our weekend. Tell me some sweet things. How you had some pizza and all that. I'm actually watching my weight. Didn't have any pizza though. Really? Yeah, running away from it. Do you think you need to watch your weight? You look so sexy. If I don't watch it, I... What? That's my brother. You have to hide. You have to hide at the back. When he comes in, you go through the back. Follow to the left. Left. Hi. Bro. My sister, how are you? You're back so early. Oh, yes. I thought you said you had a lot of things to do at the office. Oh, yes, I am. I want to eat. You eat? Yes, you told me that the vegetable soup is ready. Yes. I mean, no. What? Yes. No, I've not started preparing it. I started having cramps. I've not been myself. Hey, yeah, don't play with me. I want to eat. I want to take something, all right? So go get me the vegetable soup. I have not started. And you called me on phone that the food is ready. No, what's going on? You should have mercy on me. I said I'm having cramps. I'm sorry about that. Oh yeah. Hey, where you go? Where you go? Your boss is inside. I didn't even know he's going to be back this early. Yeah, Apoka. See, oga, make I tell you, that my boss, I tell am say he get visitor wey come, wey wan marry him sister. My oga just dey happy say make I go bring you. Apoka, your boss, that man, no, you can't, you've been deceiving, not this time around. Man, this is not, Apoka, this is not time to joke. Don't judge a book by its cover. My oga is a very nice man. I told him that one visitor came, he came to marry your sister. My oga just dey happy like small pikin. I even surprised sef. Say make I go call you, say make I go call you. You go even dash you money. Are you sure? I wan do go like for. Serious? No, serious. I no serious now. Okay. Let me go. Go, go, go. Do me, I do you. God no go vex, so they talk. You were joking with me when you called me. I said I'm having cramps. You don't even care about me. Okay, I'm sorry. I'm sorry about the cramps, but what of Apoka? I didn't see. Who? Apoka, come back here. What is that? Yeah, good day. What's going on? Apoka, who is he? Sir. Who are you and what are you doing? I work here, sir. I mean, sorry. I came Hey, hey, hey. I came to see you. Are you joking with me or something? Who are you and what are you doing in my house? Oh yeah, what is going on? Apoka? Sir? You were supposed to man the gate. I man the gate o. So how come? How did he get into my house? Na he carry am come. Who carry am come? Oh yeah, what's going on here? What did he say? He said he's here to see you. Sorry, have we met? What? Do I know who you are? No, I don't know him o. I don't know him. I have never seen my sister with any man in my house. So how come? What's going on here? Who are you? I don't know who he is o. He came to see who? No, sir, I came to see you. Don't call my name. What are you doing in my house? Who are you? Sir, eh? I came to see you now. What are you doing in my house? Stop calling my name. Tell him why I'm here now. Apoka. Sir? Who is he? Because you are supposed to man the gate. No. Who is he and how did he enter my house? No, yeah, bring her, come. What? Bro, I honestly do not know who this man is. You know how this useless idiot talks all the time? He doesn't like me, obviously. He will always lie against me. I am not joking this period. I'm not joking. Who is he and what is he doing in my house? Do with him whatever you want. I don't know him. What are you doing in my house? Sir, so you're a criminal, right? You came to my house. No, no, even I will get you. Get up! You're a criminal, right? Come here. If I come on. Get me my gun. What is the problem? Huh? Oga, e dey pain me say if I dey tell you truth again, you no dey believe me. All the time wey I dey tell you truth, even the time wey I suppose lie, I dey tell you truth because say na my oga, but you no dey believe me again. What do you want to say? Go ahead and say it. I don't have time for this. That man wey come today wey you choke like that, no be you e find come. Are you sure of what you're saying? I'm very sure, sir. Very sure? Uh-huh. You no even know wetin happen. That time wey you never even come out, I dey for inside parlour. I come sit there. And then the thing say I no sit there. I come walk, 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 walk into his room. Really? Mm-hmm. You come dey shout, ah, ah. You just do 5 minutes. When you come dey shout, ah, ah. I come dey say, ah, the man wey you bring up, why he come dey beat you? When you shout, ah, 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 finish, I come dey hear, kuki, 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 like this. The man come dey beat am on top bed. I think say na for ground person dey beat person. Come dey beat am on top bed. Oh. Uh-huh. Akpụrụka, are you sure of what you're saying? I'm very sure. Are you sure of what you're saying? I'm very sure. You are sure? Yes, sir. You're sure of what you're saying? Eh. It's okay. I'll get it. Thank you for You just, the man dey do silence, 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 silence. Dem come walk enter their room like this. I come go out. Akpụrụka and Onyinye, una no go kill the person o. Ah, this two na wire o. Which kind people be this, eh? Wahala dey o. Yeah, what day? I am off. We're going out to see my friend. Make sure you take care of the house. That gate, don't ever leave that place. My brother is expecting a visitor. When she comes, usher her in and make her comfortable. If she sends you on an errand, go quietly. I don't want to hear any nonsense o. Onyinye. So you still dey go out make you go meet a man after all the warning wey your brother warn you about men. Are you stupid? Look at this insane entity. Look at this fool. So, because we live in the same house and my brother has given you the right to freedom, you think you can talk to me anyhow? Do you want me to slap the living daylight out of you? So you don Hey, no insult me o. If you try that nonsense again, I deal with you. Are you mad? I will tear you to shreds. Don insult me o. Anyway, why am I even wasting my energy on a riff raff like you? Go and open the gate for me, piglet. And what's funny? I dey laugh. I laugh because of the stain wey dey your back. Mugu. Back wey you wan carry go out. Mugu. What stupid stain? See am, e dey your back. What stain are you talking about? I washed my clothes properly. You no sabi wash. Well, make I clean am for you. Clean what for me? Let me clean it. So back fine. Choo, jege. Wow, you have a nice back. I have to go. Akpụrụka eh, which kind person you be o? Even Onyinye, which kind person you be o? Oh, really? Are you already on your way? Ah, it's fine. I will instruct my gate man. Yes, there's one little boy there. I will instruct him to open the gate for you. Yes, there's one woman and there's a little boy, so don't worry, they will handle it. Yes. Oh, okay. I can't wait to behold your beautiful face again. I'm waiting for you, baby girl. Don't worry yourself. Hmm? I will take care of you. I'll treat you right. I will treat you well. All right, baby. Drive safely, yeah? Good. I'm waiting. All right. You dey search for fine baby, wey get a big bobby, with a nice curvy. Iyelele, eh, body don dey sweet you, oh. Take am easy, oh. Make you dey careful, oh. Shine your eyes, oh. Dem dey plenty, oh. Fine, fine baby, oh, oh. Fine lady, oh, oh. Who she? Who is that? It's me. Open. Who you be? Na that be wetin? It's me, Annabelle, your oga's friend. Okay, Anna. Wait o. Ah. The key no dey with me o. What's the meaning of that rubbish? Eh? Wait, let me call your oga first. Oh, come on, girl, I dey. Hello, babe. Yes, I'm right outside. Yeah, but your gate man couldn't let me come in. Please come get me, please. Madam, you be liar so. Which kind of oga no let me? Your gate man no let me. I no tell you say I no get. You dey do anyhow. I no tell you say I no dey with the key. What is going on here? I no know. I no like person wey dey lie. Huh? I said, what is going on? Why did you keep my guest waiting? No, I did not keep your mess with you. My what? Your guest. I no keep your guest wait. Na your sister collect the key. She collect the key, lock the gate, come out. I don't understand. What rubbish are you talking about? Why did she take it? What happened? I don't know. Maybe she no want make your guest enter. Akpuruka, I'm tired of you. I don't like this. I don't like this. Okay, don't worry. Let me get this, babe. Sir? Babe. Give me a few minutes, please. I'm coming. A few minutes, okay. Please. Akpuruka. Akpuruka. Now I don make my oga dey vex. Which kind do anyhow. Akpuruka. Sir? What's going on? I didn't see this key. Maybe you no look now. Okay, she even carry everything come out. She carried this key? Every, every. And you're just telling me? Eh? And you're just telling me now? You know what? Come here, come here. Babe, I'm so sorry, okay? Just hold on. Let me do something. I will do something. Don't worry. Did you bring me out here to embarrass me? Babe, I said I'm sorry now. Calm down. Akpuruka, get me something. Let me break this. Babe, I said hold on now. Please, get me something. Let me break this. Baby, don't worry. Get me something. Let me break this. All right? Fast, fast. I can't be under this sun, please. I'm leaving. Babe, don't do that now. Babe, hold on. Give me something. Let me break this thing now. Akpuruka! Babe, hold on. Get me something. Let me break this. This idiot. Come here. Come here. Thank you so much. Thank you for frustrating my life today. Thank you for messing my life up. Bro, don't talk like that. You know, I cannot intentionally jeopardize your happiness. You already told me that you wanted to get married, and I've always supported you. You know that. I cannot intentionally go out with the gate key. I can't even think of such, talk more of executing it. I can't. I am sure this is not far from Akpuruka. It is his handwork. I don't know how long you're waiting to chase that miserable being out of this house. He's causing so much disunity and fracas, and I don't like it. Just look at it now. Look at what he has caused. I'm so sorry, bro. I never did it. Like, I know nothing about it. And where did you go to at the first place? I went to see a friend of mine, but trust me, immediately you called me, I became unhappy. I'm sorry. It's okay. I want to be left alone, please. You can leave. You can go now. Thank you. I said leave, please. I'm leaving. Please wait. Wait now, please. I'm sorry. Please. Please. Please don't touch me. What is it? I'm sorry. Forgive me. Please, about what? Just stop. I'm sorry. Sorry about what? Everything. Sorry about the fact that you lured me out of my hiding to your brother's net, or that you denied me right in the presence of your brother. I couldn't have done anything like that. I denied you, yes, but I was trying to save my face. My brother is very strict. I was so scared of what he could do to me. Really? Yes, I'm sorry. And you never bothered about what would happen to me from that your monster of a brother. But you caused it. I told you to go through the back door and then leave once he enters. Why did you come back? Really? Man, that your, what's the name of that guy? Is it Akporoka or Mkporoka? That young man. That young man saw me. I was on my way out. The young man told me that your brother wanted to see me, and that was why I came back. And you believed him. You know how manipulative and evil that boy could be. You believed him and came inside. Why would you do a thing like that now? Anyway, whatever it is, to be frank with you, there's no need of being really very chesty about this all. I am really done. I'm done. I've lost interest in all this. I've had enough. Just like that? Yes, I've had enough. To be honest, I've had enough. You cannot be done now. Man, I've had so much embarrassment and torture. You were not there. So you don't know what I experienced at the station. I've never experienced that in my life before. I've never. I can't do that. But I already said I'm sorry. So because of that, you don't want any more. That's the more reason we need to prevent that and just call it a day. Let's just call this whole thing like, let's just see it like never happened. Trust me, we can be friends if you want that. Thank you. Akpụrụka, eh, which kind person you be, oh? Even Onyinye, which kind person you be, oh? Akpụrụka na small man with a small body, oh. He no gree at all, oh. He say he no go carry last, oh. See me see wahala, oh, wahala dey, oh. Ah, this two na wire, oh. Akpụrụka and Onyinye. Stanley is finally out of the police net. And guess what? He has called off our relationship. Oh, Chineke, Papa, it's a congratulation. Chineke, Papa. He has called off the relationship because of your stupidity. E mean say e no love you. You're happy, right? I no dey happy. E mean say e no love you because they say love is blind. Now when you blind, I go go for trailer. No be so Romeo and Juliet take die. They die for love. I am telling you what your wickedness cost me, and you're still spewing nonsense. You want me to kill you? Ah, I just sorry. I just said I even think say. You think say? Is it think say? Is that what you just said? You have done yours. Sorry. Sorry, ma. Akpụrụka and Onyinye, una no go kill the person, oh. This two. I'm talking about the woman I want to marry. This time she's coming to stay with us. And she'll be staying up to 1 month. Yes. On a normal, I'm not supposed to call for this meeting. But I want to plead with you. I don't want issues. Please, if you know that you respect me, I want you to accord that same respect to her. Once she comes, let us live calmly. I don't want dramas. I don't want problem. I don't want issues. Akpuruka, you are the problem in this house. I want you to respect me this 1 month. Let us live in peace. Did you hear what I said? Yes, sir. Let us live in peace. I don't want all this your Akpuruka lifestyle. Ngangara, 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 na-agagharị everywhere, na-emekasị nonsense. I don't want it. I'm not here to kid with you this 1 month. Ị nụrụ nkụ, ị chọrọ ka m sụọ ya n'Igbo? Ị chọrọ ka m sụọ ya n'Hausa? No, sir. Respect me, please. Do you have anything to say? No, I don't want this. Do you want her to come or you don't want? Why not? I like her so much. She should come. Akpụrụka, what about you? Do you have any problem with her? No, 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 sir. Your what? No, sir. Please, respect me. I know you will respect me, right? Yes, sir. Thank you. So go and get the things I told you to bring. Yes, sir. So go and get it. So I'll be going to the market now since she's coming. Oh, okay. So you need money. I need to stock up the kitchen. Big girl like you. Money, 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 money. Take it easy. This time around is about, we need like 200,000 because things are very costly now and our foodstuffs has dropped. 200,000 for foodstuffs? The 200,000 is because we have some. If not, it would have been up to. I don't have 200,000. I have 100. I'll give you 100. Then your woman won't have enough to eat. When she comes. What are you buying? A lot of okporoko, egg, Okporoko azụ, kitchen, azụ ego mangala. 200,000. I don't understand. A lot of things. We have bag of rice. We have beans. But if you're stingy, you're stingy to your woman, no? I am not talking about stingy. I'm not stingy, but things are hard. Everybody knows, even the rich, things are hard. Nico. If you bring me like, bring 50, I'll buy 50,000 or something. Are you sure you're not palming my money somewhere? I drop what this girl, ma. I'll give you 100,000. You dey search for fine baby, wey get big body, with him nice coffee. Iyelele, hey, body don dey sweet you, oh. Take am easy, oh. Make you take care of No, that auntie, she don't come. No, that auntie dey wicked, oh. What did she do? How she go fit leave small boy like me make I carry this big bag? Oh, you don gree say you be small boy, but all of that about to, you don know say you be small boy. Go and keep her bag in the wardrobe. Beg. Struggling. Doing what? I fix the bed. If you like, you scatter it. I will kill you. This one. You're crazy. Hi, you're welcome. Thank you. What's, I'm sorry. What's happening here? Hey, why would my sister allow such? Oh, babe, sorry. Can you sit here? Let me fix this for you. It's okay. Hey, don't worry. Can you sit? Can you sit? Okay, don't worry. Sit here. Let me fix. You know, I have people that clean my room for me. I used to pay some people, maybe so, so maybe set up. So, sorry, babe. I'll fix this now. Don't worry. You know, I'm a gentleman. I know how to do things. I can do things myself. Hey, so you get married to hardworking man. Oh yes, don't worry yourself. I can do these things myself. I can handle this thing myself. Aha. Yeah. Now 1 minute, right? I'll be back soon. Aha. Yeah. Yeah, baby girl. Don't worry. Don't worry. Strong, strong. You dey start for Yeah. Fine baby. 1 minute, okay? Wey get big body. See nice coffee. Iyelele, hey. Body don dey sweet you, oh. Take am easy, oh. Make you take careful, oh. Shine your eyes, oh. Dem dey plenty, oh. Fine, fine baby, oh, oh. Fine lady, oh, oh. Who she be? Dem dey plenty. Fine, fine baby, oh, I've put them in their place. Oh, sorry. Don't worry yourself. Are you okay? Are you good? Yeah, you know, as a clean girl that I am, I'm trying to arrange your house for you. Oh, really? Yeah, you don't have to wait for them. I'm here now. It's okay. Hey. Hope this You know, married someone good with that. Greg, stop! Oni, your brother was very mad at you about what happened yesterday. Honestly, this whole thing is just too surprising to me. Because I personally fixed that room. Really? I mopped everywhere, I fixed the bed, and it was fine. So, I mean, hearing this is very surprising to me. Please, I hope you were not embarrassed. Come on, embarrassed? I wasn't. I helped arrange everywhere. I was so surprised when you told me that. I know my brother, I know who he is. He hardly forgets things. Really? I know him, but it's fine. I know how to handle him. Okay, I was going to tell you, right? There's this new movie that came out at the cinemas. We can just go there later and just, you know, see the movie, have fun and all of that. I would love to go, but I have to seek for your brother's permission first. He has to give me his permission. If he doesn't, I can't go out. You know that. No. He will permit you. Let's We might even go together, the three of us. Really? Yes. I'll talk to him then. All right. It's fine. At times, e no be as you dey see something, no, no be so that thing e dey be. Na him make I dey say, no dey rush, They conclude, oh. I dey look for fine body. I dey look for fine, fine face, yo. I no know say na for inside the way beauty dey. I for lose better thing, no. Wey me, I dey find nothing. Thank God say me, I can't know myself, oh. No be everything wey dey glitter na him be gold, oh. For inside this life, oh, I don learn my lesson. Oya, make you dey see well well, oh, before you come dey judge, oh. Because I for make mistake, oh. Where I dey look for fine baby. No be everything wey dey glitter na him be gold, oh. For inside. Akpụrụka! Akpụrụka! Oyiye! Please come to my room fast. Sir? Where's my ATM card? ATM? I don't know where you do. Where you called? Where is my ATM card? ATM card? Yes. What will I be doing with your ATM? Who cleaned my room today? Why are you moping at me like a goat head? He did. So you provide the ATM card and stop looking at me like that. Were you not the one that cleaned? Left my ATM card here. How come? I don't go there. I'm not talking about that. Where is my ATM card? I don't get it. But I've not entered this your room today. He cleaned it. So you should be able to answer that question. You cleaned my room. Where is my ATM card? Yeah. Abro. Sir? I said, where is my ATM card? You did go out. I don't know. But you are the one that cleaned the room. Sir? Are you the one that cleaned the room? Huh? Oga, I don't know your ATM. You said you were the one that cleaned the room, right? Yes, sir. So where did you keep my card? I no see am. You no see am? Yes, sir. You no see am? How did it disappear? Huh? I'm not joking with you. Where is my ATM card? I no see it, sir. What about the woman leader? Where is she? I don't know whether she. Go and call her for me now. Okay, sir. Thank you. Go now, please. All right, sir. Be fast about it. Okay, sir. My brother, that is it, o. I asked them, but none of them admitted they stole the ATM. So I quickly ran to the bank and blocked my account. But my problem is that the 150,000 already gone. My God. Well, you did the right thing by blocking the card, eh? To avoid further reoccurrence. Oh, yes, it's, What is this? It's confusing. Eh? The little boy I'm living with is daft. I don't think he can even handle ATM. Ah, Greg, are you the one saying this? Yes, he might be daft, but if he has the right friends, they can help him out if he's actually the one that took the card. And you said Annabelle was in the house. Oh, yes, but she's out of the picture. Oh, yes, I'm not even suspecting her. Annabelle is a big girl now. She cannot do that. I don't even see her from that angle. Okay. I'm still suspecting that little boy. With what you just said now, maybe something like that happened. Well, that might be true or not, but you don't have the evidence to back it up. So it's as good as nothing. So I will only advise you, you become more careful. Keep your things safe in the house. Brother, I'm careful. I mean, I'm careful. You can see that something like this can actually happen. So just be careful to avoid further occurrence. I'm careful, oh, I'm careful. I'm careful. 150,000 gone like that, something I would have even used this weekend. Merry and enjoy myself. So sorry about the loss, brother, but I mean, it has happened. Yeah, bro, 150,000, why for use some for it? Nice. So, I'm not happy at all. Yeah, not really happy. I understand. I understand. I'm not happy. At times, e no be as you dey see something, no be so that thing e dey be. Na him make I dey say, no dey rush, dey conclude o. I dey look for fine. Do you have friends that I don't know? Friends? No. Only friends wey I get na that okpa girl wey dey carry okpa come. Na only that one I get. I'm not talking about the okpa girl. Do you have any friend that is tech savvy? Like Tiwa Savage? No. I don't understand. Do you have any friend that knows how to operate the phone, laptops, and the internet? No, you mean 419 boy? Wait, wait, you come on 419. I don't have any 419 friend. Are you sure? Yes, sir. You can go. Thank you, sir. But make sure you're not lying to me, because if I find out that you have friends that are manipulative, that's your end here. Thank you, sir. I will lock you up for 20 years in prison. And I'm serious about it. Yes, sir. Get out. Sir. Thank you. Auntie, What's that your name again? Akporoka. Akporoka. Yes. Funny name. No, I want to tell you something. Okay. But, What is it now? Go ahead and say it. I want complain about Oye, how you dey treat me for this house. Imagine. Na only two, upon all the thing wey I dey do for this house, na only two times I dey chop. Na only two times they dey give me food. Hunger dey wire me. Really? Eh. Only two times. And e no good. Only two times? Eh, I want make you help me warn am. I should warn her for feeding you only two times. You should be grateful and thankful to God for a master like yours that feeds you twice daily and pay your bills. You should be grateful. What's wrong with you? Good. Don't worry. Bye bye. Come back here. Where's my change? My change. Na 50 naira. You steal my money, right? Hand it over to me. Thank you. Really, really. Now na 50 naira. Wait. Did this auntie just collect 25 naira from me? Ordinary 25 naira. What will 25 naira buy? Because I don eat am already. This auntie me, no, this auntie no dey give chicha at all. Chai. What are you doing here? Get out! I have a lot in my head now. You are the least of my problem. Get out! Akporoka, eh, which kind person you be, o? Even Onyinye, which kind person you be, o? Akporoka na small man with his small body, o. Are you serious? Do you mind stingy? I even think say she better pass Oye. I don see say Oye better pass am. I think say she dey here to save me. She no dey here to save me. Tell am say dem dey give me two times. He don tell me make I be grateful. This woman like good good things, but na bad, na hatred, na bad thing full her blood. Don't you want a glass of wine? No, no, I'm fine. Are you sure? Yes, I'm good. Okay. So, tell me more about your brother. My brother? My brother is actually a cool person. Very, very cool person. He has a very wonderful heart, very accommodating spirit. But he can be very mean. I see. When I mean mean, very, very mean when he wants to be. But when he's in love, just like now, he's always very soft. And then he took after my father when he passed on. He's been so good, taking care of my family and everything. So, how many siblings? We are four in my family. Yes, my brother happens to be my favorite. I see. Yes, he's taking care of everybody. He saw me through school. He's been there for me. So, tell me more about his investment. Okay. Well, he has got a couple of investments, although he doesn't really discuss all of that with me. But I'll tell you about the few I know. Okay. Aside this house, he has another house like this that is rented. Really? Yeah, he's on rent. And he has a lots of landed properties, lots of them, numbers of them. Yes, he believes in property, so he invests in them a lot. And we also have a house like this in the village. Wow. Yeah, he built it. My brother has really tried. He has really invested well, considering his age, and I'm so proud of him. That's beautiful and reassuring, you know. But does it mean he keeps money in the house or? Yeah, yeah, yeah. He used to keep money at the house, like, all the time. But recently, he started complaining of thefts, and I don't even know who takes his money. Because I know that idiot that we live with can be really crazy, but I don't know him to be a thief. Maybe he started. He can even do anything. I don't know. So, because of that, my brother stopped keeping money at home. I see. Yes, and wifey, please, I would really love you to help me talk to my brother. Okay. That boy, I need him to be sacked. He has practically reduced the love my brother has for me. When he does things at home, I talk to my brother about them, and he does not even care. I don't even know how he bought my brother's heart. He literally believes everything he says. So please just help me. Yeah, let me talk to him. I don't want that boy in this house again. I need him to be relieved of his duties. It's not like he even does. He's so fat. Eh? Doesn't do anything. Open the gate. He's too short to open gate. Clean the house. He doesn't even. He's of no use. He's just a bad luck. Want him out of this house. At times e no be as you dey see something, no be so that thing e dey be. Na him make I dey say, no dey rush, dey conclude o. Shut up! Shut up! Shut up! Are you stupid? Talk to me now. Where is my money? Eh? Yes, shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Where is my money? Eh? Give me my money! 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 Eh? Where is my money? Tell your brother to give me my money now! Now! I need my money now! Now! Did you hear what I said? Oga, see, I know my brother. He can do anything, but you see that money? Yeah, I don't think he's the one that collected it. So, I don't understand what you're saying. Who took it? Eh? Me, I don't know now because him cannot go and do that kind of a thing. Huh? I can see. Is it now a teamwork? Yes, are you telling me that you're the one that stole my money? Tell me, tell me. Did he use you to steal my money? Eh? Oga, is it not you that said I should not be coming to this house? You say everything I'm doing should be at the gate. Even toilet and shit at the gate can I. The last time I enter here, is it not your sister that says they come and report me? After that, he said, don't come again. Poor. I understand that, but there's something you said. When you came in, you told me that you came with voodoo or whatever, that you came with juju, right? So tell your juju to give me my money. I need it now. Tell me who stole my money. You say you're a Christian, that I don't need juju. And I use the thing and give to my colleague. He just get a sing with the juju. Where is my money? Bro, bro, please. I know this idiot here could be a lot of things. Okay. And you know, it has never been okay between the two of us. I'm not supporting him. I know he's evil. But a thief? He hasn't stolen before. So I'm just wondering how. Are you sure he's actually the one that stole the money? So you're backing him now, right? What? Are you the one that stole my money? Bro, are you okay? How dare you label me that? So how come? Are you the one that took my money? Is that, what kind of question is that? I don't understand. So tell me where you. No, no, no. Give me my money. Baby, calm down, calm down. Give me my money. Please. Akpo. Akpo. Na you collect that money. How I wan take thief my oga money na? How I wan take thief my oga money? And I dey suspect say na person set me up because my oga never accuse me say I steal money. Na true true, no be you collect am. How I wan take collect my oga money wey dey even pay me, wey dey feed me on top? Na. This thing is just funny o. See, Akpo, I'm suspecting that oga sister. Huh? I swear, na that time they were flogging you. The time she was doing eye like this, laughing. I notice say na she collect that money. Na she just wan set you up. But ọ ga-atakwa n'afọ n'aka. Because I know you, my brother. You cannot collect that money. You're not a thief. See, that thing don touch me. Na she collect that money. O nwere ihe kwute ya. Onye atara ego ahụ. Akporoka, I know you don't like me. And trust me, I do not like you either. I know you could be a lot of things though. But I don't know you to be a thief. So just tell me the truth. It is just you and I here. Did you actually take that money? Have you also become a thief? Did you say it's just two of you that are here? So me, na m bụzi ikuku. I am nothing, zero. Because I'm not referring to you now. Whether you're here or not, it's not my business. Okay. Akporoka, answer my damn question. Have you also become a thief? You see? Akpo, don't talk. See, let me tell you. Let us tell ourselves the truth. Let's tell ourselves the truth. Let's call spade a spade. Ife eziokwu kwuo ya. In other words, what are you trying to say? It's only two of us that are here. Yes. If you're the one that collected that money, say it. Kwuo ya kịta nwa, your brother is not here. Wait. Are you mad? Have you lost it? Wait, are you indirectly calling me a thief? You see? If you go near one of them, but did I call her thief, Akpo? Did I not say that you collected money? You can may collect money to keep it for your brother. So you don't want to replace it. That means you're calling me a thief in my brother's house. What? You have started again. What? The one you did last is not enough for you. You've started. I say whether you collect, you can still replace. Collect no be thief. Whether I collect. Then to save, to help and secure. You are very stupid. And you will see the end of what you do. Ha. Bro! I saw bro, I saw bro. My broom. Na she, see that guy that was flogging you. He did the eye like this, he laugh. I say, oh, na you do that thing. So what you will do now is, we are going to fire back. M ga-arụsị, m ga-eweftere anya nkịta ji ata nshi. Nke ihe m ga-apịa mara onye mba ọfụma. Do you hear me? Afụrụ m okwu ahụ, it's just me and you. Pụtakwa na ọgwụ akpara ego ahụ, gbakwa m n'obi. Fine lady, oh, oh. Who she be? Them full everywhere. Fine, fine baby, oh, oh. But who she fine be? Lady, oh, oh. Who she be? One day we go know. My man, what's up? This one you refuse to enter inside. Is everything okay? Do you know that Tina has been the one dropping those notes on my car? What? Oh, yes. Tina! You know, she has been calling my line and I could not pick. You know now, I don't want all those frame up with fake pregnancy. I'm pregnant, I'm this, I'm that. I don't need it. So I ignored her call totally. I don't know why she has been pestering my life, trying to get in touch with me. But I don't have a business with her anymore. Wait, wait. Is Tina pregnant? Yes, she's pregnant. But that is fake pregnancy. I don't care. I don't want to know that thing. You know those girls now, they will just want to use pregnancy to trap you down. I don't need it. Eh? And all those bullshit that she's looking out for me, doing this, doing that, doing that. Omo, I don finish my game with her. She should, nah, find her way out of my life. Yeah, but at the same time, I mean, you guys broke up, or you just stopped picking her calls, or Baba, you just dey ask question like say you be small pikin. Eh? I see my perfect match. I had to leave all those ones I play with and focus on her. Eh? Can you compare the two? Tina and Annabelle. Can you compare the two? You cannot compare. The other one gather. You carry, eh? You know what I'm talking about, Ago. See, Greg, you're a professional in this game of yours. I don't know why this one is choking you. No, it's not like it's choking me. You know all these small, small, slim girls. All those small, small, slim girls wey dey lepa lepa. Na, those ones na like pin. They go hook you for here. You no go know how to take free dem. She no get yansh, flat yansh, everything. I don't understand though. I don tire. I want to follow the ikebe wey I don see. That's what makes me happy. Everybody have spec. Eh? I was managing her just to cure. You know. But now I don see my spec, and I'm going for my spec. She no wan understand. She's framing pregnancy and all that. I don't need it. I don't want pregnancy. I don't want anything. I don't want to be trapped down. Greg, like I will always say, I will also end this conversation today again with tread with caution. Brother, just be careful. The worst thing that will happen to a man is death, and I'm out for death. Whatever thing that comes, Okay. women cannot kill me. A woman cannot kill me. So at worst, mess her up. So I said, let me tell you, I don't know. I came for you to tell me, advise me. What do you want me to do now? What will you do? You always have your way out. Fine, do your thing. Should I do my thing or Do your thing. My thing is, I will go and confront her. She should leave my life. Be careful. Thank you. Still be careful. And where did you go to? I've been calling when I went out. Where did you go to? Okay, okay, okay. I mean, I didn't. Okay, what? Rolling stomach. I found myself. You come here, get yourself. Please, you have to be careful with me. I don't know if Obroka, did he tell you who I am? Eh? You have to be careful with me. Did you hear what I said? I don't like this. I'm not sure. Where is he? Where is that Obroka? Where is that Obroka? Yeah, come back here. Come back here. Please, I want you to wash my car. Did you hear what I said? Yes, yes. Wash my car. Yes. Rubbish. Hey, David, let's go. Jesus. Person no go rest. Every time, poo poo, poo poo, poo poo, poo poo. Akroka. Ah. Who's that? Shout. What did you do there? I dey justify something. Now, I don see and I don know who dey steal all the money wey dey this our oga house. Na that sister. Which one is sister? That sister, that oga girlfriend. Na lie. I hear am now. How? I hear cover this thing first. I hear na she dey thief all the money. Cover that thing.